Aijana cuek ari e, siapa tahu ndai jodoh. Dodo pu ninum, tambari pu kontum sa'e. Ina ro ama, bibi ro paman, ta tu'u mena ra, kana wa'u ti sa. Au ku lampa batu mu mada ita re? Wara kai ba lampa batu re ari e, ba ne'e si. Pai wati ne'e re ti wa'uk lampa batu ni. Maci na nggomi re ari e, ti loaku nefa nahu ke. Bune si nggahi re, ta'i mpoa mpa di paki nggomi re, makalai re di kamoci sara'a ba nahu. Wati si du ne'e angim labo la Yudi, kombi loa nahu amancawa e, lanjut karedi re, daripada lao na di dou. Maka ceko Honda dealer. Ede re over kredit ngaran ari e. Kabua ba la Yudi nggomi re, ndede wali kabua ba nahu nggomi pede re. Pala nahu ando kuku keko bune la Yudi. Nahu ke dou rombo bune rombo mila wa'u. Romo mpala atun doho sa'e ma taki over kredit dou ne'e. Mada ke cukup sabua pa dou ne'e ku. Roco na la Supri ka sa'e ba da ne'e na ganti kulit pa, ba ntuwu over kredit re, aina kasama mu. Masya Allah Supri e, ganti kulit nuntu mba'a na, tiwara ma lai sawa poda. Saramba eda ku nggomi nahu ke Yuni e, langsung jatuh cinta si nahu di nggomi re ari. Urusan honggo nggomi ma da wa'u di sampo re. Nahu pa ma tau na di salon pede re, atau nggak nahu ma langsung satarika lalo kani satarika baju, na loa kai ra rombo honggom re. Urusan to'i ede ari e. Pokoknya nahu di ma kabua kagagam nggomi Yuni e. Pala ncengga pu la'o dou ne'e mu, ne'e angi pu la'o nahu. Sabua ede pa raho nahu di nggomi re. Wati japa ore na raho nahu re ni. Irae, nuntum lao ncau ita. E Yuni e, aina sinci kaim ai nain ma kento. Kawara pu nggahi nahu. Nggomi ngge'e pa mai rakam nahu, ngena ba nahu ai nain susa mu Yuni e ari e. Aru lalo ku deri na re. Mada ca'u kone tando mbari la ha'a ba mba'i. Mata di ta ele ta do.